Ma ini rngo tama sahay ke Suxan bu, ma asi lawa hangan Suxan. Murun sngruan ami. Oh. Ta, ukan saya sngruan ya. Oh, sngruan si. Abala kana sini ya. Li so na sini ya. Nuan dha na qrijil kiya? Oh. Mari beri suami. Kaya ukan mah, ukan semata mah. Kaya masu asi luani ukan saku bu. Ini murus luan niya. Ini murus luan niya. Ukan saya tama sngluan niya. Oh. Ini qta ba ka na laqi mu ni ukan mu. Kiya, qrijil tama sbiyaw. Aki Ngalu, ini mukdai ki Aki Ngalu, Pitay Daway sa. Pitay Laway. Pitay Daway. Pitay Laway. Daway. Pitay Laway. Oh. Daway ka qrijil kiya? Daway ka kiya. Ka bubu ba sa. Bubu su da. Kiya wale ke suri ke kdaya na. Uka laqi kana ke brah ki hang. Uka kana kiya, ya daha tama mu uka. Uka laqi do laxan daha da buhan qrijil kiya. Sbiyaw. Uka ba. Dhuq nanaq miyah na qrijil na tama haw. Wada meydang kana ya wada laxan? Wada meydang ka Pitay Daway, bubu tado mu kiya. Wada haya da sang, ka tada bini ya da. Tomu ifu. Atong fu. Jupun, Jupun. Oh, wada senso hay. De ini iyah da. Ini iyah do, wada senso ni. Laqi ki ka qrijil na brah ki kiya? Uxay. Atam mami. Qrijil brah. Uka laqi kiya hang. Uka kiya. Oh. Nadis de kaawi abi. Oh, nadis de kaawi. Oh. Kiya mi da. Ay, sinu kala uwa mehim kala kiya. Ya kiya wada kiya. Hadi bikira bala bo. Ma mhenu qrijil na tama. Wada meydang. Wada meydang ka bubu mam. Wada meydang ka isi bang, wada meydang ka nak ya. Naq nami ukai lu. Wada, uxay wada laxan haw. Naru, uka iyu sbiyaw. Uka iyu sbiyaw. Uka iyu. Oh. Niqan iyu spriq Suxan bu. So naru buwa so iyu, naru buwa spriq. Uka, uka. Uka. Naka nuway ising. Naka buwa sa. Makai msami undu kai uka ngalo, uka ngalo mi ami. Ama apal bande. Isi bang haya nilong ki aku. Naka saban bubu Awe laxan. Makan Awe. Saban kiya. Uxay niqan bi na spriq ptuwan Suxan kika palung sloqah nami da sbiyaw. Ima kiya. Spriq. Niqan kiya. Niqan sbiyaw. Sa manu kiya. Msama kiya. Msama. Msama. Itu ami ke sbiyaw ko nami. Malu, malu. Malu ka. Uka iyu sbiyaw. Uka iyu. Ma malu balay dora subu Yesus, kuxun bi mkan quci rapic isu hang. Uka iyu. Uka. Ana manu qtaan mu sa cita ka ale mo kumi. Kiya na katang suka na. Kiya. Uka bi ni ne qtaan mu. Ma su smkuxun bi mkan quci rapic isu Suxan. Mkan ami kana. Oh. Iya, misdiqi. Misdiqi. Musa smtrung ama, musa miqo ama. Uqun ka iraq rapic sang. Kiya, kiya. Kiya, kana awa, kana awa di ka uqan mu. Ini qta ama uqan mu. Ini murus sngruan niya. Ma ni ksan ki da, tama su ruwan su ukan sa? Hici da ukan ukan. Tama sami. Ina mi de kilu da. Ukan ukan de ka sngruan hami. Laqi na di so kingal. Iya, pstrung yaku, ini suwa ki yaku. Malu di sana ni. Nada si niya. Malu bi baga su mhuma ana manu isu bu. Mamu am. Huy, mhuma su manu da sungut. Iya ko. Tmhi bale uri. Bale, malu bi baga ni. Saya ku mama, ya. Kubi hiyu. Kusi dibi. Malu bi baga niya bu. Anu da, mhuma su ya, ukan ma. Mama, awa musa ku, sungut sami. Imu kaya ku ya, mama. Silbi kana. Silbi kana. Malu bi baga su bu. Ini, anu sa mama, imu kaya ukan ma. Asi ka yaku sa mhuma kiya, way, manu bunuh, bunuh. Bunuh uri. Ana manu sungut da, ana manu imu ku niya. Hami ngawa musa. Ya malu bawa. Malu bawa. Bawa sa. Ya malu bawa. Kari. Kari Toda na. Ni su bi lihi ki kay. Ini lihi. Kari Toda buhang. Kari Toda ka rudan hami. Kiya kesa ka bubung. Kiya ki da ka. Ciway suna wada medan bukuh. Iya ku jeda kuwan. Kana su bi musa tru ku ya hami subuhang. Musa ku pasa tru ku yaku do. Tru qawlic sa. Tru qawlic. Ma ka kiya paru qawlic. Paru bi. Paru bi qawlic sun ma ki hangan niya. Singia. Paru bi huy ruma ki? Ruma ka paru bi. Singia ki qawlic sa baru ku ki hami. Oh, singia cipiq kiya? Ruma, barah kiya. Niqan uri Mribaq na kari, so mguy seejiq ka bubu ni. Niqan ibu, ibu sibaq. Anu sa na da, lubi sngi, ruma paru ki ka mguy qaya sa. Lubi mu. Naqah do mna mu wa, wa nasu. Ruma ki so lubi sa. Suwa ka wawa ul mangal ya wa kuna. Mutuh su qutung ya subu. Qutung. Dayu sa ya ba? Dayu. Dayu. Dayu, ya kan? Dayu. Kiya sa kuha kana. Isu hami mutuh su ni qlalung su yaku, sukan. Kayo paye su, mangal na. Saya baga na. Dayu hangan niya? Dayu. Dayu, dayu. Iya, dayu sun ka ilay sami. Samun, samun. Oh, ilay ta hangan, hangan ilay to dayu. Hangan ne dayu. Hangan. Hangan niya. Ma sun so dayu hangan ilay. Naqah namu smguy nasu. Smguy nasu mi hiya hmici usa uqun idaw quwaq na han, kika masu hndayu sa han. Iya ka dayu yung. Iya dayu way sama angal idaw mu. Malu idaw mu. Malu bi secu na bu han. Malu bi secu na. Ana cipiq duraq sbuq mita sbalay na bu. Qntaan mu. Ya malu ku uqun sbila, kiya malu da wa sa. Ini su hmut mkan nami suhan. Yagian. Bunga, sari, mkan su bi suhan. Ma uka mu. Awa sa mdawa. Bri ka sungku ka nasu ama. Ni kama mu ka nasu. Waru na nasu sungku ma ida uka. Iya bi ima da pui. Elaq sluwan niya. Hbaraw mu laqi. Piya da laqi kana? Piya namu da. Awi mi. Daha ka Iwan, Iwan nanak ku, Iwan nanak ku. Sluwan kingal. Basaw. Tadaw. Laqi Iwal bi. Kiya jire ka Tadaw. Ora hay tene hona. Ini ada. Ima duri? Kiko, Basaw mu dami. Sbalay bada ka bubu mu kiya. Ima kiya bita bubu, yaku laqi. Oh. Ima bubu, Ukan si ku Ukan. Tapas, Tapas si ku niya. Tapas ima sa. Tapas Walis sa. Paru sa bubu. Nanang mu laqi sa. Malu taan sa, malu taan laqi sa. Ngalu mu sa. Ye ke muru ku i bubu si yaku paru ke pohon. Malu taan sa, ukan pa bunga. Ini ktabu yaku. Ini ktabu ya manu? Manu? Mene kitaw ba ka yamu des ma mura msluwan ni sa. Oh, manu mu ini lawa tama sayang. Ya, mura nakan suka kadin ya. Bubaw sama. Klebe de tmalang smbubu ni sbiyaw. Sambil agar mengo suni. Apay mi. Ini bisa Apay mi, Apay Ulung. Wada smalang. Masusu yaku aso. Ke sbiyaw Away na. Yami yung pngkan biyaw ka. Bubu, anu, Away na. Away ma. Oh, Away na ni. Ke sambag ya. Di baga ku, di baga Apay. Pahung bi smbubu ni sbiyaw. Uka, uka na ngala na belum sana tong. Senso da. Senso da. Pahung bi smbubu ni daw ni judo na kana sa snaw smbubu. Anu ni dia amin. Oh, na masih sebenarnya. Ada kan jam masih bersinar saya. Yami naya empanga. Cipiq bi ka hiyug an sami bu masud kiru pahung nu snaw. Ima mkla wi. Kiya ka hacaw namu wa. Taru biran na kuru cawan sa. Ay, duma ini semari ngaro qaqay. Takut. Manu ma klbi tunux su. Wah, ya na, lagi ya. Wah, ya na. Wah, sa wa ka wada. Ka wada? Ni dan pahung suka. Ya, ka yaku. Tampar ni biyaw. Ni dan pahung sa. Ni dan pahung ni saang. Qntaan sparan ha. Pahung di bari ya, mi Apay, Apay. Pahung ni Apay. Kiya, kiya. Kiya wey. Aji de kakan hari. Kata hoy, hanso nami. Ada genjam. Kakebih na. Bose, bose. Kami sa Sakura, Sakura, Sakura sebelah. Nji ku tahu ya. Ida na ka empahung, empahung da. Ini kpahung daru dan daru. Kiya hay. Baru ini hancur nama macam. Hansong? Hansong. Oh, pancang. Oh. Kis ke incem sa. Miyan re incem. Ya, pancang na. Ni ni da uyaw. Ini saung ya, ini sang, ini saung ya. Sama kayak ini ya. Oh, Sama hangan niya. Sama Pakaw. Sama Pakaw. Msisuwe. Qijinaga.